Merchat. Michèu! Adiu, Francés. Quò fai un moment que nos som pas vus. Despuei que sei partit factor a París, pòde venir nonmàs per las vacanças. Demai, nos fau venir au merchat per nos rencontrar. Lo merchat, quò es pas nonmàs per las comissions. Si que non, i auriá pas tant d'òmes. Tu ses chas tos parents? De segur. Ieu vau pas paiar l'otèl per venir chas ieu, tot parier. Los ai pas vus despuei un moment. Coma van? Tu sas ben, fai pas bon venir vielh. An bien mestier que ieu vene lor balhar un còp de man de temps en temps. E coma van los tens? Quò es pas terrible, tu sas ben. Mon paire es mòrt i a dietz mes. Era pas bien vielh, tot parier. 68. E qu'es quò que li es 'ribat? Un jorn, o se botet de potzir. Lo medecin n'aprofiechet per l'envoiar a l'ospitau, per quauques examens. Quò fasiá un moment qu'o voliá zo far, mas lo paire voliá pas n'auvir parlar. Las gents de son atge vesen l'ospitau coma la darniera estapa avant lo cementeri. E quò changet ren mai. L'endeman de son entrada, lo paire èra defunt. Quò deguet èstre rede per ta mair. Coma va? Es mòrta i a sieis mes. E ben, mon paubre. N'èra pas bien vielha, tanpauc. 66. E qu'es quò que li es 'ribat? Una bofiòla li venguet au front, ren de mau. Lo medecin l'envoiet a l'ospitau per la tirar. Lo temps de far los examens, e l'èra mòrta. E ben, t'as pas de chança. Quò fuguet dur, èran jamai malaudes. E ta sòr, coma vai-t-ela? Es mòrta tanben, i a tres mes. Ieu la veguí l'an passat, la semblava bien. Aguet un accident? Pas exactament. La se talhet un det en copar un ròti. Lo beu-fraire la menet a l'ospitau per se far cóser. L'es mòrta a l'urgéncia. Son còr se calet d'un còp. E ton filh, l'ainat? Vai bien, mas quò l'a penat bien, tots quilhs defunts. Pertant, s'es jamai tròp entendut coma ta familha. Tu sabes ben çò que quò es. Quò èra l'adolescéncia. Au fons, los aimava plan. E que fai aura? A totjorn bien marchat a l'escòla. A fait sa medecina, fai son internat a l'ospitau. Quò es eu que sonhet son grand e sa tanta.